Bwanaan Kiribati, ko na mauri, am rongorongo ngai Monica Teraoi. A tia oin aia tabeka ao aia onoono ake tenua taan kairiri mai aon Micronesia ke te Micronesian Presidents Summit ni bane ni butimwaeaki ao ni kamatoaki ni mwin bowin te Pacific Forum ae onoti are e a tibwa tia ni karaoaki i Denarau n te DBC. Tabeka aikai ake a aki kona ni manga rinanoaki bon uotakirakean ao kamatoakin araia tabeman ana aomata Micronesia ibukin nakoa tabeua n te Betebeke ao katean uoua aobiti n te Betebeke Meang. Imwin rinanoakin tabeka aikai ao e nang tauraoi ana Beretitenti ngkoa Nauru ae Baron Waqa n riki bwa te tia koroboki ni kabuta are imwina n te Forum ni moa man 2024. E nang tauraoi te kauoman n tia koroboki ni kabuta n te Forum ma ngkai ae kaain Matiare ae Filimon Manoni n riki bwa te Pacific Ocean Commissioner are e na aobiti i Palau, ao e na tauraoi Kiribati n riki bwa nnen ana aobiti ke ana Sub-Regional Office te Forum inanon Micronesia. Kautun Kiribati ae Beretitenti Taneti Maamau, ngaia te kabanea n tia kairiri man te Betebeke n tiaina te boraraoi ae te Suva Agreement are e a katoka naba iai te bwenaua n te Forum are ai uoua ririkina ao ni mwakena moanakin te iteraniba ae boou ibukin katiteuanakiia aban te Betebeke. E a tia mwaneaban Maiana ae boou i aon Tarawa ae te Tia Narere ni kaukaki iroun buun te Minita n te Aono n Raina ma Rawaki ae Faioa Temari n te Kaonobong ae nako. N ana maroro te Minita ibukin karikirakean te Aono n Raina ma Rawaki ae Mikarite Temari, ao e taku bwa aio te bong ae e a kaman namatia Maiana bwa e na kaotia bwa e a tio ana man tokanikai. E moanaki mwakurian te mwaneaba aio man 2012, ao n waaki raoi mwakuriana n rabanen Aokati 2020. E raka i aon 1 te mirion te taara te kabanemwane ibukin te karikirake aio. Man te mwaiti aei ao e kabonganaki maiai 900 tabun te nga te taara ibukin te bono, ao nikirana ibukin te mwaneaba ao kateitei riki tabeua. E boutokaaki ao ni mwanenaki katiaan te karikirake ae bubura aio iroun te tautaeka ni Kiribati, aobiti mai tinaniku ao te nati ni Maiana i aon Tarawa, Kiritimati ao i tinanikun Kiribati. E a tia ana aobiti Tiaina n anganako kauoua ni mwakoro ni bwain aoraki ao bwain amwarake nakon aobitin te mauri ao katoki aoraki n te onnaoraki i Nawerewere n te Kanimabong ae nako. Bwaai aikai bon 100 kainiwene n te onnaoraki, 100 kabwate, 50 kaan tiriman aoraki, 50 kain tekateka ake iai rangaia ke taian wheelchairs, 100 kain noko, 100 kain tein te ran, aitibaoki, bwaata aika bubura, baan ni kuuka ke te woks, ao bwain te umwa ni kuuka riki tabeua. N ana maroro ae te kon-Ambassador Tiaina ae Tang Songgen bwa e rangi ni kakawaki riki te amwarake ae kamarurung nakon aia bwain aoraki aoraki ibukin kamarurungakiia. E anga ana karabwarabwa te Minita ibukin te mauri ao katoki aoraki ae Taokita Tinte Itinteang nakon te tautaeka n Tiaina ibukin ana bwaintangira aikai. E ikarekebai ngkai te botaki n ununiki are i Tanaea ma te Child Fund Kiribati ni waakina kaungaan te ununiki i eta nakoia ataein te preschool n taabo ake a rangi ni betutu iai aomata i aon Betio. E taku te ribooti man aobitin Child Fund bwa iai te kauaban te ununiki nakoia preschool i aon Betio are e na waakinaki ma te boto n iango iai i aon aron kaungaakiia ataei aika uarereke bwa a na kona ni maiuakina aron te waaki n ununiki ao n taneiai naba iai. Te kauaban te ununiki i eta ke te vertical gardening e korakora taraakina bwa teuana te anga ae na ibuobuoki nakoia aomata ake a rangi n uarereke aia tabo ke n ribanono ao ni kona ni karaoi aia ununiki i eta ibukin buokan te kanganga aei. E mwanenaki te waaki aei man te tautaeka New Zealand. E a tia n roko n tokina te angareirei i aon reiakinaia ainen Makin bonganan ao karaoan amwarake aika balance man ana tina n rabwata n aine te Aro ni Katorika ae te Itoi ni Ngaina are a mwananga mai Tarawa. E ribootinna te ICW KK ae Raieta Karaiti nakon ana ruu ni kareke rongorongo Bwanaan Kiribati bwa a reiakinaki naba kabonganakin te moi ran ma baanakina ae 2 te rita ae ko na riai n nimma n te bongina, te tai n amwarake ao te kamarurung. E taku Raieta bwa te kantaninga n te angareirei aio bwa e na kauarerekea reken aoraki aika aki eweewe n aron te tioka, te rietata n raraa ao te toki ni buroo. E mwanenaki te angareirei aio man te rabwata n ibuobuoki ae te Caritas New Zealand n te mwaiti ni mwane ae 6 te nga te taara. Rongorongon te Betebeke. A tia te tia rabakau mai New Zealand ma uoman raona mai Papua New Guinea ni kainaomataaki man te kabureaki e raka i aon teuana te wiiki imwin kimoakiia. A tauaki ni kawakinaki Bryce Barker are e a maeka ngkai i Australia ngaia ma kaain ana tiim ni kamatebwai. A karaoa aia kamatebwai naakai ke aia field work ni mwakoron Papua New Guinea ae tionako ngke a anaaki naba irouia kaain te kaeng man te mwakoro ae Hela Province ake a tangira boon kainaomataakiia. E a tia kainaomataakiia ni katoki boong ni maroro ao kataan kainaomataakiia ae rangi ni matoatoa are a irekereke iai bureitiman ao tautia ni Papua New Guinea n ikotaki ma tautaeka n Australia. ao New Zealand. Ngkai ngaiia kaain te utu n te Betebeke ao a na tauraoi Biti ao Tuvalu n ikarekebai n tobwai kanganga ake a kaai n rotaki iai n aron bibitakin kanoan boong ao karikirakean kaubwaia. E nako te rongorongo aio n te bowi i marenan Prime Minister Sitiveni Rabuka mai Biti ao ana kauatabo mai Tuvalu ae Kausea Natano. E karaoaki te bowi aio n tain ana bowi ae onoti te Pacific Islands Forum i Nadi n te Kaabong ao te Kanimabong n te wiiki ae nako. N te bowi aio ao e reke aia tai taan kairiri aika uoman aikai ni maroroakin itera n reitaki ake a mena i nanona n te tai aei ao aia kataratara ibukin katamaroan reitakiia nakon taai aika a na roko. E taku Prime Minister Rabuka bwa e na teimatoa Biti n ikarekebai ma Tuvalu iaon itera ake a kaai n rotaki iai ao ni moanibwai irouia. Ni kaekaan aio ao e taku Prime Minister Natano bwa e rangi ni kukurei n reken ana tai ni kaitibo ma Prime Minister Rabuka ao ni maroroakin itera ake a rangi ni kakawaki i marenaia aba aika uoua aikai. A tia aban Micronesia n raoniia aban te aonnaba ni kairoroa Russia bwa e na waekoa ni kitana Ukraine teuana te ririki imwin niniakina iroun Russia are e karika te buaka are a tia ni mate iai irabwi te nga aomata. Te FSM, Palau, Matiare ao Kiribati ake kaain te Micronesian Presidents Summit bon tabeua mai buakon 141 aban te aonnaba ake a katei bai n ira nanon ana kairoro ao bwanan te UN nakon Russia bwa e na kaotinakoia ana tautia mai Ukraine. Itiua aba aika totokoa ke ni kaitara ana wewete te UN aio ao 32 aba aika beti i nuka n ikotaki ma Tiaina. Rongorongon aonnaba. E nakon 59 aomata n ikotaki ma 12 ataei aika a tia ni mate ao a mwaiti riki aika a na kona n tia ni bua rabwataia imwin barakin aia booti ni buakan taari ni marawan Itare. E raeuaki te booti ae onrake kaaina aio mai nukana ngke e kataia ni karoroa ma ana batintia ae nakon 150 ake iaona i rarikin te kaawa ae Crotone ni mwakoron Itare ae Calabria. A tiraua rabwataia aomata aika a tia ni kuneaki iaon te bike i rarikin te auti n iruwa teuana ae mena i rarikin taari. A mwaiti aomata ake a birinako man te buaka ao te maiu ni kainnano aika aki toki n rimarawa mai Aberika nako Itare ni katoa ririki. A tia minita n te mwane man aban te aonnaba ake a rangi ni kaubwai n aki nakoraoi mwin aia maroro imwin aia bowi are a karaoia iaon India imwin rawan Tiaina ni kabuakaka Russia n enia Ukraine. E rawa Tiaina ni butimwaea mwakoron ana boraraoi te G20 are e rangi ni matoatoa iai kabuakakan Russia. E taku Russia bwa e a tia nanoia aban maeao ke te West n ribaa Russia ni kanakobuaka ana waaki te G20. E riki aio imwin boretiakin ana babaire Tiaina n te wiiki ae nako ibukin katokan te buaka are iaon Ukraine are e taraaki irouia aba tabeua bwa e rangi ni boutoka Russia. A tia te tautaeka n Iteraera ao te rabwata ni babaire mai Baretain ni katanoata nanoia n reitaki ni karaoi kawai aika a baiti ibukin katokan rikiraken mwakuri n iowawa i marenaia. E baireaki aio man te maroro ae burenibwai are karaoaki i Oretan ao n iraki naba buakona irouia aobitia mai Amerika ao Aikubita. N te maroro aio ao a kaai ni kariaia aba aika uoua aikai bwa a na boutokai kawai aika raraoi ao ni mwakuria karekean te rau ae aki tabeitera ao n teimaan. I nanon waakinan te maroro ao a mate uoman kaain Iteraera n te mwakoro ae te West Bank imwin katiakiia iroun te mwaane ae kaain Baretain. Ngaa ma ngaa aomata aika a tia n anga aia karinerine ibukin te tia karaobirim ao te tia anene ae Olivia Newton-John n tain te botaki ni kauring are e karaoaki ni mwengan neiei i Merebon, Aotiteria. E mate neiei 73 ana ririki ni maiu i nanon Aokati te ririki ae nako i Amerika imwin weneakinan aorakina ae te cancer. E rangi ni kinaaki Newton-John n arana ae Sandy n te karaobirim n 1978 are e rang oro tatangirana ae Grease ao ibukin ana anene aika rangi ni babaeakinaki n aron Physical. E taku natin neiei te aine ae Chloe Lattanzi bwa e a uruaki ke ni bwenaua ngkai burona. Rongorongo man Bwanan Kiribati.